Lembe m'ukanire mi woro. I nying Won, ku pa Wod, ku pa Tipo Maleng. Amin. Mungu poi nikonyowa, Rwodhwa konywa opio pio. Woro obed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng, calu ma ucako bedo con, kawoni man pi naka. Amin. Yio pa jukwenda. Ayio Mungu Won ma Jacopo ceke, Jacwi polo ku ng'om, man Yesu Kristo, Wode acel kende, ma Rwodhwa, ma egamre ku copo pa Tipo Maleng, Bikira Maria nyole, ecandre i ker pa Ponsio Pilato, jugure i kum yath ariwa, etho ka juyike, elor i limbo, i ceng’ mir adek ecer kud i liel, eidho i polo, ebedo yor acuc pa Mungu Won ma Jacopo ceke. Ku kuno ebidwogo ning'olo lembe i kum ju ma kwo, man i kum ju m'utho. Ayio Tipo Maleng, Eklezia Katolika Maleng, ribri pa jumaleng, wek mi dubo, cer mi kum, kwo ma ku thum. Amin. Wegwa ma tie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Mi iwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac, kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku grasia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku grasia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku grasia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng’, calu ma ucako bedo con, kawoni man pi naka. Amin. Lembe m'ukanire mi woro mir acel. Yesu Kristo ocer. I kare maeno didi ma dit uyengo ng'om, dok malaika pa Mungu uai malu i polo ulor i ng'om. Ebin eng'ielo cen kidi ma jujengo i dhu liel, man ebedo i wie. E dong’ malaika uweco i bang’ mon kumae: Kud wulwor, ang'eyo nia wubeyenyo Yesu ma juguro i kum yath ariwa. Embe keni, ecer calu m'ewacu. Wegwa ma tie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Mi iwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac, kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku grasia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng', calu ma ocako bedo con, kawoni, man pi naka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kud i mac mi kapiny, ter tipo mwa ceke i polo, cim mandha ne ju ma giyenyo kisa peri nisagu. Amin. Lembe m'ukanire mi woro mir ario. Yesu Kristo oidho i polo. Ka kumeno etelo wigi man giwok woko kud i boma gikugi. E dong' gicidho i Bethania, man kakeca eting'o cinge malu emio igi mugisa. Man i kare ma ebemio igi mugisa, kumeno ewekogi, e dong' juting'e malu i polo. I kare ma gidaru niwore, gidok cen i Yerusalem kud anyong'a ma dit, man gibedo asu i templo nifoyo Mungu. Wegwa ma tye i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Mi iwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac, kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, ijamugisa i kind mon, Yesu wodi mi ii de jamugisa. Maria ma leng' min Mungu, lak piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng', calu ma ocako bedo con, kawoni, man pi naka. Amin. Ai Yesuna, wek dubo mwa, larwa kud i mac mi kapiny, ter tipo mwa ceke i polo, cim mandhane ju ma giyenyo kisa peri ni sagu. Amin. Lembe m'ukanire mi woro mir adek. Tipo Maleng' olor i wi Bikira Maria kud i wi jukwenda. I ceng' mi Pentekoste, jukwenda ku juyic mange gibedo ceke karacelo i kabedo acel. Kadong' ndhu ndhu dwol moko m'uai kud i polo uwinjre ma calu yamo m'ubekuto ma tek, dong' epong'o i ot maeca zo ma nwang'u gibedo i ie. Gineno bende gin moko m'ukaru calu lebmac, m'uyarire man upiei i wigi kakpa kubang'gi nzu, kagi ceke gigam gipong' ku Tipo Maleng'. Wegwa ma tie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Mi iwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac. Kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng', calu ma ocako bedo con, kawoni man pi naka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kud i mac mi kapiny, ter tipo mwa ceke i polo, ci mandhane ju ma giyenyo kisa peri ni sagu. Amin. Lembe m'ukanire mi woro mir ang'wen: Bikira Maria juting'e i polo. Bikira Maria m'umbe ku cilo i ng'ei daru wotho pare i ng'om, juting'e ku kume man ku tipone i woro mi ker mi polo. Rwoth oyunge calu dhaker, erieny calu lanen mi gen ni dhanu pa Mungu, ma gibewotho wotho migi i ng'om. Wegwa ma tie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Miiwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac, kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria maleng' min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang' tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng', calu ma ocako bedo con, kawoni, man pi naka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kud i mac mi kapiny, ter tipo mwa ceke i polo, cim mandhane ju ma giyenyo kisa peri ni sagu. Amin. Lembe m'ukanire mi woro mir abic. Bikira Maria udoko dhaker m'i polo, koyo pa jumalaika ku pa jumaleng'. Thangu ma dit mir azunga ulund unen i polo, nia dhaku m'uronyre ku ceng' man dwi ni the tiende, man jamkerwic mi cero 12 ni wie. Kawoni lar ku copo man ker pa Mungu mwa, ku tego pa Kristo pare de udaru tundo. Wegwa ma tie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jutim i ng'om, calu ma jutimo i polo. Mi iwa tin camwa ma tin, wek dubo mwa, kite ma wan waweko ni ju ma timowa rac, kud iwek wapodh i abidhe, ento larwa kud i gin ma rac. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'i ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Murembe Maria, ipong’ ku gracia, Rwoth utie kudi, i jamugisa i kind mon, Yesu wodi m'ii de jamugisa. Maria Maleng’ min Mungu, leg piwa judubo, kawoni kud i wang’ tho mwa. Amin. Woro ubed ni Won ku Wod ku Tipo Maleng’, calu ma ocako bedo con, kawoni man pi naka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kud i mac mi kapiny, ter tipo mwa ceke i polo, cim mandhane ju ma giyenyo kisa peri ni sagu. Amin. Murembe Daker, min kisa, kwo mwa, mito mwa, gen mwa wamothi, walarwa i beng'i. Wan nyithindho pa Eva ma juriemowa, wacorwa i beng'i, wan ma wakumo, ma waywak i kare maeni mi can. Ai Jacwak mwa, lok weng'i mi kisa i kumwa, inyuth iwa Yesu, Wodi me jamugisa, nwang'u kwo mwa bithum. In i Bikira Maria, ma cwinyi mol, ma cwinyi yom, ma cwinyi mit. Amen. I nying Won, ku pa Wod, ku pa Tipo Maleng’. Amin.